पेला टिकटॉक बैन करी दो, पबजी भी बैन करी दो, ने अबे इंस्टाग्राम ने ट्विटर ने फेसबुक भी बंद करी दो, ने अबे घरे के अंग बंग चोक चंग खेलां, के अटली मटली डिंडो डो, के ओटलिया पे ताश कूटां बेठा बेठा। कई तो सोड़ता रे। माना जान है तू मेरी। यो मालवा है प्रधान, अटे वातां कम ने लातां ज्यादा साले, ने मारे कम ने गुलांटिया ज्यादा खवाड़े। तूफान आने वाला है, आप सभी घर में रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद। का रे, 40 दन ती तू घर में बैठो, अबे के वकारी में भरई जाऊं। ये कैसी खीर बनाई है? चावल तो कटोरी में रह गए, ने दूध दूध अंदर चला गया। लांबो दे थने, मास्क तो खोली लेतो। जिस तूफान में शहर के लोग घर में घुस जाते हैं, वही तूफान में तो मांके गांव का केरियां विणवा जावे। काओ? हैं? थाको नाम कई है? ए, मेरा नाम कृष्णा है। कृष्णा? Yes. मारा नाम कई है पता? हाँ। ममता। अतरा हवा में कां मरो, थां मंगता होजो। हंसी रे, मात बना, मात ना कही।